Ɛn tëëkɛ mi go̱o̱rɛ lat yɛ, mi kɔn tuɔɔk kä mi kɔn face. Kä cɔrɔ bi nyɔk loc nyɔk mɛ bi ji̱th ɛmɛ. Gat gua̱r dollar system cɛ cɔl one day, cɛ jiök ji̱, ɛn ma̱a̱t ɛmar wä thil mi cieŋ mi cä i̱ mi nɛn yɛn jam, wala wä lel yɛn wä do̱lan a bia la wä muɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu tëëri kä ji̱ mi ji̱n lɛ di pi̱c. Ca jiök gɔaa thiec gɔaa mi ciɛ thiec kɛ jɛ mɔ. Ca jiök yɛn kua̱cɛ wu mɛn nɛn ti kɔ̱kiɛn ti ca kuɛn already. I̱ bi ciek yɔ̱t ɛ kɛ, i̱ bia bi niɛn kɛɛl ki, i̱ bia bi buut kɛɛl, la mɛn kua̱cɛ kɛn ɛ wä ka̱n understand. Cɛ jiök wu ma ci gul thil lɔt lɔ̱ŋ. Ca jiök mi gui̱c ji̱ ɣän dee tuɔk. Ca jiök cɛ jiök ɣän di tuɔk. Ca jiök okay, kä duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ di ku lo̱k kä ciek kä jɛ di jiök kä di. Cɛ jiök ja̱th lɛr ci yɔ̱t, lɛr ci gua̱th ɛn dɔ̱ŋ cɛ rum yɛn ciek kua ji̱ bɛŋ rum yɛn thin wal dee duɔ̱ɔ̱p. Bɛ ku lät ci ɣɔn yɛ kɛ duɔ̱r ci luäk i̱ mi jic bɛŋ bi ku jiök i̱ dun thia̱ŋ nyamar la dol di tök bä. Mi cit kɔn mɔnä bɛ tekɛ feeling kä ji̱. And then bi number a bi ku kan, bi in kua̱r ruany cieŋ ci bi jiök in nhɔkä ji̱. Ku mɛn tekɛ kɛ language diɛn dɔ̱diɛn. Ca ku jiök gɔaa. One day ca ku tëë cieŋ mi in ɛ rum ji̱ bɛŋä. Ca ku jiök tëëdɛ, ca ku jiök thɛlɛ rek. Ca jiök gɔaa iloŋ, ca jiök ci lɔcdä tëëd. Then ca ku jiök ŋu yɛn yɔ̱r kɛ puɔ̱n ɔ puɔ̱n ŋu cɛn yɔ̱r kɛ jɛ mɔ tëëdä ma di yɔ̱r. Cua number a ku yɔ̱r. A zamani ku cieŋ. Ca ku yɔ̱r kä thiaŋ, ca jiök tëëri ci ni ku muɔ̱ɔ̱ŋ. Ci ni ti kɛ 5 day la muɔ̱ɔ̱ŋ ni. Mɛn mi ca jiök gurɛ ŋu ci bi cieŋ dee kɔr bɛ liŋ dee kɔr bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ dee lɛ bi gil puɔ̱ny ni la dee a dual. Cɛ ku jiök gat ɛ bɛ wiee yɔ, ca jiök ŋu i̱ gat bɛny piny ni di i̱ kurɛ mɛth i̱ di i̱ ben kurɛ. Then cɛ ku jiök gɔaa ni ba guic. A then mi ci ku ben ɔ, ci ni ku muɔ̱ɔ̱ŋ. Guɔ mɔnä tëë kɛ gat mi ci ci gun nɛn gua̱a̱th ɛn bee ji̱ ka̱l. Ci run a riŋ yɔny yɔny, cɛ wä ji̱ ni gua̱n wä ma̱a̱ mät, ca nɛn cɛ wä ji̱ ka̱l ya guɔ mɔ. Ci gua̱n dun a ben gua̱n kɛ wä ŋɛɛ jɛ wä. Dhɔl ma ji̱ rim te tenä dee kɛ wä ku kɛ raan dee lot jiɛk. Cu kɔn yɔ̱n a gaan manä kä. Gaan man naŋ jɔk kɛ puɔ̱ny nɛ ŋuan. Kɛn mi duŋ ni a duel kä ta̱a̱ kɛ wä muɔc a ciek dee riɛk. Cä bi̱i̱n kä diaal jakä ruac ci duɔ̱ŋ ni tik kä ruaadä. Tikä dämɛ lɔw nɛ mi dhɔl rɛɛt ci dhɔl kulɛ ji̱ kɛ ji̱ duëël. Dhɔl kɛn kuäk kuäk jiɛk. Ci kɛn piɛm walay lazim. Kɛ wum nɛ lo̱ny kɛ riɛm wan naŋ kɛ duëël wal, ca wä ji̱ mat ji̱ duëël wal cikɛ te tik ma ca kɛl kɔn nɛ. Mi ca ci kɛn kɛ liŋ wä yi ci gaar mi ca dhɔm. Ɛ kɛn jiök ni i̱ ki̱th nɔmɔ ni cɛ di̱t i̱ dee naŋ ni i̱ kä ji̱m. A wa wä ni i̱ kä ji̱m ca jiök ni i̱ ŋuɛ̈n mi naŋ ni ji̱ di ka̱a̱di. Gɔm ci yio̱k diaal cikɛ thok. Ɛn mi i̱ dun da̱a̱ wä rɛy cieŋ ca dee puɔɔt cä wä tɛn kɛ run dhiec ji̱ cieŋ. Cua lɔ i̱ luny jɔk. So mɛn caarä jɛ mɔn canɛ dee nyɔk mɛn mi ci tɛ puɔ̱nydɛ gat i̱ di̱i̱t ɛn lee in di̱i̱t. Thilɛ mi cop puɔ̱nydɛ mi ca kɔl yɔ̱r kɛn ca piɔm dɔl aniɛ. Wuni yɛn lueek ni yɛ ku. Cik mi ya kuɛn a guandɛ a ca yɔk ca yɔr jɔɔdɛ. Mi ci ti kɛ can ti kä diɔk ŋuan yɛn cu nyɔk ŋäthɛ ba ikɛp. Kä mi wa ikɛp, tëë thin mɛ ɣöö di duɔr bany duel. Ba cua bi kul wee tiek mɛ bany duel ɛ kɔn lar yɛ. La ran a thuny yɛn ɛnɛ ciek guandɛ mi dɔ̱diɛn. Bi ciek kul yɔr kɛ beny ni gat piny. Mɛ ciek du run ba jiök nɔnɔ, gat mi bumbum ba jiök beny ni gat piny. So luek ni yɛ ku raan ci mi ci ti nɔmɔ ci nyɔk. Duŋ lor rɔ ci raan dee tɔc kɛ ciek ram dɔ̱diɛn, cäŋ nɛmɛ cikɛ yɔ̱ŋɔ kɛ go̱r cɔɔn kɛn mɛn ya kuɛn ji̱kiɛn. So nɔmɔ luekä mi lar yɛ cu puɔr kɛn wee bɛ pɛcɛ mi bi puɔl. Yɛn i̱ la gui̱ni ŋuak baŋ ci a kɔmɛ ti kɛ mi ba lar yɛ bɔ liɛpɛ amɛn. Mɛn guɔ.